Tama e ajk'in in uchak'ar winal octubre, jab' 2021, e Morwar Ojroner Ch'orti' war uwarajse inkojt ajk'ob' xe' uk'ab'a Tránsita Oaxaca, y turu tama e turer Mesiob'te' twa' e chinam Morak, e tamarixto era war kawarajse twa' kojron takar, kochwa' jaxir war uche tama umorwar twa' akojko ub'a e mwak COVID-19. Pues ne'n tara, hermana, ne'n tara war lo que es kamorwar tara no'n karemedio no'n jax e k'opot twa' ma'chi pues uchon amenazar e mwak lo que war uyajk'u ira, pues no'n jax e koych'i unuk' e tres punta, koych'i tabardilla taka e limón, y unuk' e ch'ajte', y e jengibre, chab'ir kawajk'u taka e limón y e yaje manzanilla. Jax twa' koych'i no'n porque kana'ta ke jaxtaka siempre lo que es e k'opot natural uchon ayudar bastante. No'n casi insolo tya' jaxtaka kay koych'i cuando kay uyajk'on e mwak ira, pues no'n jax kay koych'i, ma'chi kose algún pastilla porque e pastilla mero más caliente. Pues no'n takartaka lo que es e mwak ira lo que kay uyajk'u tama e kamorwar ira, pues jaxtaka inware ne'n ke lo que es e k'opot natural, pues jax koych'i no'n, jax karemedio. Pues no'n kawajk'u tin e matuk'a, pues alguno matuk'a uch'urkab'. Yi tab'aneb' tin uk'ampare xek'mayaj xe' war ak'ampa taka e COVID-19. Pues jax lo que war kaxejk'a'ra, pues jax e twa' kache librar kab'a te lo que esta memot twa' ma'chi kanumse kab'a, twa' ma'chi kachamay. Y por eso b'an kaware mor, pues ayan tin e ma'chi mero ma'chi uk'ani, pero lo que es e niwijch'oktak tara uch'amyob'ix porque war inwaryob' ke más mejor kaxejk'a twa' kache librar kab'a tama e mwak. Ne'n, sea jax e nik'ampib' como comadrona, pues ne'n b'an inwaryob' tya' innumuy, siempre como comadrona ke inche asistir algún ch'urkab', pues ne'n siempre b'an inwaryob' ke ayan e peligro tu vida cuando ma'chi uch'amyob' algún remedio. Y ne'n jax inwaryob' porque ne'n lo que es ta nivida ne'n, pues ne'n ma'chi iwakten, inch'ami las dos dosis. Ajá, y jax era inwaryob' e pak'ab'ob' b'an ke uch'amik'ob' lo que es, lo que war kaxejk'a jax e twa' kache, twa' katz'akpa, majax twa' kachamay. Kochwa' ajorir tama e Morwar Ojroner Ch'orti', war inpejka tunor e pak'ab'ob' twa' anumob' uch'amyob' e xek'mayaj ta otot tz'akoner, tartaka ke e xek'mayaj ira matuk'a mob' usuti, y utakryo'x twa' ma'chi imwakran taka e COVID-19.